ၼိူဝ်ၵၼ် ဢမ်ႇဝႃႈတီႈၵႆ ၽူဝ်မေးၵၼ်လႄႈသင် ဢဝ်ပႅင်းၸင်းၵၼ်ဝႆႉ ဢဝ်ပႅင်းပဵၼ်ယၢၼ်ႇၸႃႉပတိၶၢတ်ႈလူင်းဝႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉမၼ်းႁၢႆလႆႈၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇမီးတြႃးပေႃးၼႆႉ ဢမ်ႇမေႃႁၢႆ။ ယႃႇပေဝႃႈသင် ဢလွင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မိူဝ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈပဵၼ်ၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇ ၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇငႃးလႅင် ဢလွင်းၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇငႃးလႅင် မၼ်းမီးၼၢင်းမေးသွင်ၵေႃႉ တုပႃႇတႃႇ မႁႃႇတုပႃႇတႃႇ ၸီႇၼၢင်းမေးမၼ်း မၼ်းၵေႃႈၵႂႃႇဢွၼ်တၢင်းႁႂ်ႈၼၢင်းမေးမၼ်းသွင်တူဝ်ၼၼ်ႉ ၸွမ်းလင်မၼ်းၵႂႃႇ။ မၼ်းၵေႃႈမုင်ႈႁၼ်ၵႂႃႇပႃႈၼႃႈၼၼ်ႉ ၵႂႃႇႁၼ်ႁူင်းမူတ်ႉသူမ်ႈ ၵႂႃႇႁၼ်ၼၼ်ႉ ႁၼ်ႁူင်းမူတ်ႉသူမ်ႈႁေယဝ်ႉ ဢေႃႈ ႁူင်းမူတ်ႉသူမ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇလွတ်ႈႁူဝ် ၶွင်ၶဝ်ငဵဝ်းသုင်လႄႈ ၵေႃႈလႆႈႁၵ်းပႅတ်ႈၵွၼ်ႇ။ မၼ်းၸင်ႇၵႂႃႇႁၵ်းပႅတ်ႈႁူင်းမူတ်ႉသူမ်ႈ ဢဝ်ဝိုတ်ႉပႅတ်ႈ ဝိုတ်ႉပႅတ်ႈယဝ်ႉဝႃႈၼႆ မူတ်ႉသူမ်ႈတူဝ်ၼိုင်ႈ သမ်ႉၵႂႃႇတူၵ်းသႂ်ႇႁူဝ် တုပႃႇတႃႇ မေးမၼ်းၼၼ်ႉ မေးၼွႆႉယဝ်ႉ ၵႂႃႇတူၵ်းသႂ်ႇႁူဝ်ႁေ မူတ်ႉသူမ်ႈၵႂႃႇၸီႇႁူဝ် ၸီႇႁူဝ်မၼ်းၼႃႇ။ မၼ်းၼႃႇ ဢဝ်ၸႂ်လမ်ပႅင်းႁေ ပဵၼ်ယၢၼ်ႇၸႃႉပတိၶၢတ်ႈ တူၵ်းတႃႇမေးလူင်သမ်ႉဢဝ်သႂ်ႇ မၼ်းတူၵ်းသႂ်ႇမေးၵွၼ်ႇ ပဵၼ်ယၢၼ်ႇၸႃႉပတိၶၢတ်ႈ သမ်ႉပေႃးလၢႆၸၢတ်ႈလၢႆပၢၼ်မူႇယဝ်ႉ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ တိုၵ်ႉပဵၼ်ၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇယူႇၸၢတ်ႈၼိုင်ႈယဝ်ႉၸၢတ်ႈၼိုင်ႈ ပႆႇပူၼ်ႉ။ မေးၼၢင်းမၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်းပဵၼ်ၼၢင်းႁေႃၶမ်း ၵေႃႈပဵၼ်ၼၢင်းႁေႃၶမ်းယဝ်ႉ ပေႃးၼႆၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈလႆႈပဵၼ်ၼၢင်းႁေႃၶမ်းမႃး ဢသၢၵ်ႈၼၢင်းႁေႃၶမ်းမႃးၼႆၵေႃႈ ၼႂ်းၸႂ်မၼ်းၼၼ်ႉ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇၶုၵ်းၸႂ်လႆႈၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၵေႃႈ ၵျွင်းဝႃႈၸၢတ်ႈၵွၼ်ႇဝၼ်းလင်ၶဝ် မီးယၢၼ်ႇၸႃႉပတိၶၢတ်ႈတီႈၵၼ်တႄႉ ဢမ်ႇႁူႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈၼႂ်းၸႂ်ၼၼ်ႉ ဢလူဝ်ႇလူဝ်ႇပေႃႇမႃး ပေႃႇမႃးၸိူင်ႉႁိုဝ် ပိူၼ်ႈဝႃႈ ၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇငႃးလႅင် ၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇငႃးလႅင်ၼႆႉ ငႃးမၼ်းလႅင်ၼႆႉ ႁိုဝ်ၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈငႃးယူဝ်းယူဝ်း မၼ်းပဵၼ်သႅင်လႅင်ဢိူဝ်ႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇပရမႃးသႅင်လႅင် ၸင်ႇဝႃႈ ၼႂ်းၸႂ်မၼ်းၼၼ်ႉ ၶႂ်ႈလႆႈငႃးၸၢင်ႉၼၼ်ႉႁေလႄႈ မႃးႁဵတ်းပီႇႁူမၼ်းၵူၺ်းဢေႃႈ။ ၶႂ်ႈလႆႈငႃးၸၢင်ႉဢၼ်ၼၼ်ႉ ၸွင်ႇဝႃႈၸၢင်ႉၼၼ်ႉ မီးၵႃႈလႂ်ၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇႁူႉ၊ ပဵၼ်တူဝ်လႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉ၊ ပဵၼ်ၽႂ်ၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇႁူႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႂ်းၸႂ်ၼၼ်ႉ ဢလူဝ်ႇလူဝ်ႇႁေလႄႈ ပေႃႇမႃး၊ ပေႃႇမႃးႁေယဝ်ႉၼႆႉ ၵႃႈဢမ်ႇလႆႈတိုဝ်း ဢဝ်ငႃးၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇလူင်ၼႆႉ မႃးႁဵတ်းပီႇႁူမၼ်းၼႆ ပေႃးၼႆ ၸႂ်မၼ်းဢမ်ႇၶျၢမ်းသႃႇ။ ပေႃးၼင်ႇမိူၼ်ၼင်ႇ မၼ်းၸပ်းယေႃးၵႃႇ ဢမ်ႇယႃလႆႈၼၼ်ႉ ၶီၶီငဝ်ငဝ် ၵိၼ်ၵေႃႈဢမ်ႇဝၢၼ် ၼွၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇလပ်း ၶီႁင်းမၼ်းငဝ်ႁင်းမၼ်း ႁဵတ်းၼႆႁိုင်မႃးယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ ၶေႃႈၶေႃႈယွမ်ယွမ်မႃး ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းတူၺ်း ႁဵတ်းသင်ၼေႃႈ ၼၢင်းၵေႃႉၼႆႉ ၶဝ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၵိၼ်တႄႉၵိၼ်ဝႃႈ ယူႇယူႇမႃး ၶေႃႈၶေႃႈယွမ်ယွမ်မႃး မီးယေႃးၵႃႇဢီႈသင် မီးတၢင်းပဵၼ်ဢီႈသင် မီးၸႂ်ဢမ်ႇၵတ်းယဵၼ်ဢီႈသင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉ ၸင်ႇႁွင်ႉထၢမ် ပေႃးႁွင်ႉထၢမ်မႃး ဢဝ် ပေႃးၼႆ တေဢမ်ႇလၢတ်ႈၵေႃႈ သမ်ႉပဵၼ်ဝႆႉၼႂ်းၸႂ် ပေႃးဢမ်ႇလႆႈဢၼ်ၼႆႉ တိုၼ်းႁိုဝ်ဝႃႈ ယေႃးၵႃႇဢၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၶႅၼ်းတေတၢႆၵွၼ်ႇမၼ်းဢေႃႈ သမ်ႉဝႃႈၼႆ ၼႂ်းၸႂ်မၼ်း ဢမ်ႇလၢတ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ ပေႃးတေလၢတ်ႈၵေႃႈ ဢၵျွင်းမီးမူႇၼႂ်းလေႃးၵႃႉလူင်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၸွင်ႇမၼ်းၵႂႃႇႁၼ်ၵေႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႂ်းၸႂ်မၼ်း သမ်ႉပဵၼ်ဝႆႉယူႇၸိူင်ႉၼၼ် တီႈၵိၼ်ဢမ်ႇလႆႈ ၼွၼ်းဢမ်ႇလႆႈ ၶုၵ်းၸႂ်လႆႈယူႇ ၶႂ်ႈလႆႈငႃးၸၢင်ႉၼၼ်ႉယူႇတီႈ တီႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ဢမ်ႇလၢတ်ႈဢမ်ႇလႆႈယဝ်ႉၼႆ ၸင်ႇတၢင်ႇလဝ်ႈ ၶႂ်ႈလႆႈငႃးၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇငႃးလႅင် ၶႂ်ႈလႆႈငႃးၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇမႃးလႄႈ ႁဵတ်းပီႇႁူတိုဝ်း ပေႃးလႆႈတိုဝ်းပီႇႁူ ငႃးၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇလူင်ၼႆႉ ပေႃးၼႆတႄႉ တေဢမ်ႇတၢႆ တေယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ပေႃးတၢင်းဝႃႈ ဢမ်ႇလႆႈဢဝ်ငႃးၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇလူင်ဢၼ်ၼႆႉ မႃးႁဵတ်းပီႇႁူႁႄႈတိုဝ်း ပေႃးၼႆၸိုင် ဢမ်ႇႁိုင်ယဝ်ႉ တေဢမ်ႇယူႇလႆႈၸွမ်း ၸဝ်ႈမုၼ်ယႂ်ႇၶုၼ်ႁေႃၶမ်းယဝ်ႉ တေလူႉတေတၢႆဢေႃႈ ဢမၢၼ်ႇ ၵိၼ်ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈယဝ်ႉ ၼွၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈယဝ်ႉ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁိုဝ် ပဵၼ်တႃႇၼႃႇၼႃႇ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းမႃးၸဵၼ်ၸႃႉ ၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇငႃးလႅင် ႁူႉမီးၵႃႈလႂ်မႃးၵေႃႈ လႆႈယိၼ်းၽႂ်ႁူႉ မီးၽႂ်လၢတ်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းႁိုဝ် ၸင်ႇလၢတ်ႈဢမၢတ်ႈၶဝ် ၵေႃႈသေႃႇႁွင်ႉမႃး ၵႃႈပဵၼ်မုၵ်ႉသူဝ်း ဢၼ်လႄႇထိူၼ်ႇလႄႇၶိူဝ်းယူႇၸိူဝ်းၼႆႉတင်းသဵင်ႈ ၽႂ်ႁၼ်ၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇငႃးလႅင်မီးၵႃႈလႂ် ႁဝ်းထၢမ်တူၺ်း တွႆႇမွင်းႁွင်ႉသေႃႇ ၵႃႈပဵၼ်မုၵ်ႉသူဝ်းလူင် ဢၼ်မဵဝ်းလႄႇထိူၼ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁွင်ႉသေႃႇမႃး မႃးတွင်ႈထၢမ်။ ၵမ်းၼႆႉ မုၵ်ႉသူဝ်းလူင်ၵေႃႈ ၸင်ႇဝႃႈ မီးၶႃႈဢေႃႈ ၼႆဝႃႈ မီးၵႃႈလႂ် မီးၵႃႈၼၼ်ႉၵႃႈၼႆႉ မီးလွႆၼၼ်ႉလွႆၼႆႉ ႁူၺ်ႈၼၼ်ႉႁူၺ်ႈၼႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ပေႃးမီးၵႃႈၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ မႂ်းလူဝ်ႇဢီႈသင်၊ ၶိူင်ႈလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ တၢင်းၵိၼ် ၵူၼ်းသိုၵ်း လူဝ်ႇၵႃႈႁိုဝ် မႃးဢဝ်ၵႂႃႇမူတ်းမူတ်း။ ၵႃႈဢမ်ႇလႆႈမႃး တေဢမ်ႇလႆႈမႃးၶိုၼ်း။ ပေႃးမႂ်းႁၼ်ဢဝ်ဝႃႈၼႆ ဢဝ်ႁႂ်ႈလႆႈ။ ပေႃးမႂ်းဢမ်ႇလႆႈမႃး တၢမ်ႇတၢႆ၊ ပေႃးမႂ်းလႆႈမႃး ဢမၢၼ်ႇဝႃႈၼႆ တေပၼ်မႂ်းဢုပ်ႉပိူင်ႇမိူင်းၽၢၵ်ႇၼိုင်ႈ ပၼ်သူးပၼ်လၢပ်ႈမၼ်း။ မၼ်းၵေႃႈၶတ်းၸႂ် တေႁိုဝ်ၼေႃႈ။ တေဝႃႈႁွင်ႉသိုၵ်းႁွင်ႉသိူဝ်ၼႆၵေႃႈ ဝႅတ်ႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းမီးတိၼ်တီႈပၢႆႈယူႇဝႆႉ ပေႃးၵမ်ႈၵႂႃႇပႂ်ႉၶျွင်းဢဝ်ၺၢၼ်ႇဢဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈ။ တီႈမၼ်းယူႇတႄႉ မၼ်းႁူႉ၊ တီႈမၼ်းမီးတႄႉ မၼ်းႁူႉ၊ တီႈလၢႆးတီႈၵႂႃႇဢဝ်မၼ်း မၼ်းၸဵၼ်းၸႃး၊ မၼ်းၸဵၼ်းၸႃးယဝ်ႉ ၵမ်းၼႆႉ မၼ်းၸင်ႇဝႃႈ တေၵႂႃႇၶုတ်းလုၵ်းႁႄ၊ ပေႃးၵႂႃႇၶုတ်းလုၵ်းႁႄယဝ်ႉၼႆ တီႈဢၼ်မၼ်းယၢမ်ႈမႃးယူႇသဝ်း တႂ်ႈႁူမ်ႈမႆႉႁုင်းလူင်ၼၼ်ႉ မၼ်းၶုတ်းပဵၼ်လုၵ်းလူင်းဝႆႉႁႄလႄႈ တၢင်းၼိူဝ်မၼ်းၼႆႉ ထူမ်ႈပဵၼ်မူတ်းမူတ်း။ ထူမ်ႈပဵၼ်မူတ်းမူတ်းယဝ်ႉၼႆ တီႈဢၼ်မၼ်းယၢမ်ႈမႃးယင်ႉၵိုတ်းၸုၵ်းၼၼ်ႉ ႁွႆးတိၼ်မၼ်းၼၼ်ႉ မၼ်းၸင်ႇၽွၵ်ႈႁဵတ်းႁူးဝႆႉ ဢဝ်ပိုၼ်းၵၢင်ႇမၼ်းသႄႇၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၵၼ်ၼႃႇ တေႃႇတေသႄႇပဵင်းလိၼ်ဝႆႉ။ ပေႃးဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးၼႆ ၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇလူင်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လႄႇမႃးႁႄ ပဵၼ်တီႈယူႇတီႈလိုဝ်ႈၶဝ် မႃးၸုၵ်းၸိူင်ႉၼင်ႇမၼ်းထၢင်ႇ မၼ်းဢၢင်ႈၼႃႇ မႅၼ်ႈဢေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမႅၼ်ႈဢေႃႈယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ မႃးယဵပ်ႇသိုဝ်ႈပၢႆၵၢင်ႇမၼ်း ၸီႉဢွၵ်ႇဝႆႉၼၼ်ႉ ပေႃးၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈ ယိုတ်ႈၵၢင်ႇမၼ်းၼႆႉလၼ်ႇ။ ပေႃးၼႆၵေႃႈ ပၢႆၵၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ မိူဝ်းသဵပ်ႇဢူင်ႈတိၼ်ၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇ။ ၸၢင်ႉၼႆႉ ၶႂ်ႈသဵပ်ႇ ၶႂ်ႈယိုဝ်းၵႃႈလႂ်ယိုဝ်း ဢမ်ႇတၢႆ၊ ပေႃးယိုဝ်းဢူင်ႈတိၼ်ၶဝ်တႄႉ ဢမ်ႇၶၢမ်ႇလႆႈ။ ႁဵတ်းၼႆႁဵတ်းလႄႈ ဢဝ်လူမ်ႉပႅတ်ႈၵႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈလူမ်ႉပႅတ်ႈၵႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးၼႆ ဢၵျၢမ်ႇၵေႃႈဢွၵ်ႇၶႃႈၼႆႉ၊ ဢၵျၢမ်ႇဢွၵ်ႇဢဝ်ၼႆႉ ဢွၵ်ႇလုၵ်းမႃး မႃးတူၺ်းပဵၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇငႃးလႅင်းလူင်တႄႉ။ ဢေႃႈ ႁိုဝ်ၵေႃႈ သမ်ႉဝႃႈပဵၼ်တူဝ်သတ်းၼႆၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သတ်း မီးၽုင်းမီးၵၢပ်ႇ မီးဢူမီးငဝ်း။ ၵဝ်ၼႆႉၽိတ်းယဝ်ႉ သမ်ႉဝႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁႄႉ ဢမ်ႇလိူဝ်လႆႈဢမိင်ႉ ၸင်ႇႁႅၼ်းၽိုၼ်မွၵ်ႇဢွၼ်ႇႁႃမႆႉ မွၵ်ႇသပီႇဢွၼ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ မႃးယွၼ်းတွင်းပၢၼ်ႇ။ ယွၼ်းတွင်းပၢၼ်ႇၼႆႉ ယွၼ်းဢဝ်ထူဝ်ႇ ထိုဝ်ဢဝ်ငႃးမၼ်းၼၼ်ႉ ယွၼ်းဢဝ်ငႃး ယွၼ်းထွၼ်ဢဝ်ငႃးမၼ်း။ ၵမ်းၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ် လွင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸင်ႇမႃးဝူၼ်ႉ ဢေႃႈ ပုပ်ႉပေႇၸ ၵတပုၺ်ႇၺတႃႇ ပႆႇပဵၼ်ၽြႃးၵေႃႈ သမ်ႉပေႃးမိုင်ႁၼ်ထိုင် ဝိပႅတ်ႈဝိပႃႇၵ ဢၵျွင်းဝၼ်းလင် လႆႈႁဵတ်းမႃးတီႈၵၼ် လၢႆၸၢတ်ႈလၢႆပၢၼ် ထုၵ်ႇၼီႈၵၼ်ဝႆႉ ဢမ်ႇတႅၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇပီႇ၊ ဢမ်ႇတႅၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇပီႇ။ ၼႆႉပဵၼ် ၶၼ်ႇထႃႇတႅၼ်းၼီႈ တီႈလႆႈဢဝ်ၶၼ်ႇထႃႇတႅၼ်းၼီႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈလၢတ်ႈၼႄ လွင်ႈၸဝ်ႈမုၼ်ယႂ်ႇ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ၼၢင်းႁေႃၶမ်း လူဝ်ႇၶႂ်ႈလႆႈပဵၼ်ၼၼ်ႉ မီးၼႆ လၢတ်ႈၼႄလွင်ႈတၢင်းမၼ်း ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈပိူင် တၢင်ႇလဝ်ႈၼႄ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈပိူင်။ ဢၼ်လွင်းၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇၶဝ်ၵေႃႈႁူႉ ဢေႃႈ ဝိပႅတ်ႈဝိပႃႇၵ ဢၵျွင်းဝၼ်းလင်မီး။ ဢိူဝ်ႈ ဢဝ်မၼ်းပဵၼ်သင် ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၵဝ်လူဝ်ႇလႆႈ ဢဝ်ၶၼ်ႇထႃႇလူင်ၼႆႉ တႅၼ်းဢဝ် ၼီႈသင်ႇသႃႇရႃႇဢၼ်ၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇတႅၼ်း ပီႈဢၼ်ၵေႃႈ ၽေးပႃႇရမီႇၼႆႉ ပေႃးၵဝ်တေဢဝ်မႂ်းတၢႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈလႃႇသင် ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇဢဝ်မႂ်းတၢႆ မႂ်းဢဝ်လႃႈ မႂ်းၶႂ်ႈလႆႈၵေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၵျၢမ်ႇလီမႃးႁႃ ႁိုဝ် ဢဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ၊ ထွတ်ႇၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ၊ ၽၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇၶဝ်ႈ၊ လိူဝ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇၶဝ်ႈ ၸိူင်ႉၼႆ။ ၵမ်းၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸင်ႇဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇ ဢေႃႈ သင်ဝႃႈ မၼ်းပဵၼ် ဝိပႄႉဝိပႃႇၵ ဢၵျွင်းဝၼ်းလင် ၵဝ်လူဝ်ႇလႆႈသၢႆႈၼီႈ ဢဝ်ၶၼ်ႇထႃႇလူင်ၼႆႉ သၢႆႈၼီႈၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈပဵၼ် ဢထွၵ်ႈဢပႃႉ တၢင်းၸွႆႈထႅမ် ၽိတ်ႉထပႃႇရမီႇ တတ်ႉတပရမတ်ႉထပႃႇရမီႇ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်ၼႆႉယဝ်ႉ။ လႆႈလူႇၼိူဝ်ႉ လႆႈလူႇလိူတ်ႈ လႆႈလူႇလုပ်ႇ လႆႈလူႇငႃး ၼႂ်းၵႃႈဢၵျူဝ်းတၢင်းလီၼႆႉ ဢမ်ႇပႃး လေႃးၽ တေႃးသ မေႃးႁ မႃႇၼ တိတ်ႉထိ ဢီႈသင် ပဵၼ်ပႅတ်ႈ ၵိလေႇသႃႇ မူၼ်ႈမူတ်းႁေလႄႈ ၸုၼ်ႉလူႇ။ ဢဝ်လႃႈ ၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉ ၵဝ်လူႇယဝ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈလူႇယဝ်ႉ ပေႃးၼႆၵေႃႈ ထွတ်ႇဢဝ်ငၢႆႈငၢႆႈဝႆႉ ထွတ်ႇဢဝ်ငၢႆႈငၢႆႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ ဝူတ်ႈဝိပႃႇၵ ဢၵျွင်းဝၼ်းလင်ၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းဝႆႉၸႂ်ပႅင်းတီႈၵၼ်ႁူႉ တီႈပေႃးၼႆႉ ပဵၼ်ၼီႈႁႃႉ။ ဢိူဝ်ႈ ၸိူဝ်းသူၵဝ်ႁဝ်းႁႃးၸိူဝ်းၼႆႉ ဝိပႄႉဝိပႃႇၵ ႁူဝ်ၸၢတ်ႈဢၼ်ၵွၼ်ႇပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉတႄႉ ၽႂ်ၵေႃႈတီႈမႃး ၸၢတ်ႈၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇဢၼ်ဝႃႈ ၵႃႇယၵမ်ႇမပႅတ်ႈ ဝၸီႇၵမ်ႇမပႅတ်ႈ မၼေႃးၵမ်ႇမပႅတ်ႈ လူင်ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းထုၵ်ႇၼီႈၵၼ်မႃး လႆႈဝႃႈႁင်းၵၼ် လႆႈၽိတ်းပႅၵ်ႇၵၼ် လႆႈထႃႉၵၼ် ဝႃႈၵၼ် ထဵင်ၵၼ် ၶႃႈၸိုဝ်ႈၶႃႈသဵင်ၵၼ် သမ်ႇမူႇၵေႇယႄႇ သႄႉသွမ်းၵၼ် ဢမ်ႇၼၼ် လႆႈမီးၸႂ်ဢမ်ႇပဵင်းပေႃး ဢမ်ႇၵေႇၼၵ်ႉ ပၺ်ႇၺႃႇၸ ပတိၶၢတ်ႈ ၵႃႈဢမ်ႇလႆႈတွပ်ႇလႆႈတႅၼ်း ဢမ်ႇၸူးႁႂ်ႈၼႆ ပဵၼ်မီးဝႆႉႁင်းၵၼ်ပေႃးၼႆ မိူၼ်ၼႆ မိူၼ်ၸဝ်ႈတီႈဢလူႇၶၢမ်ႇဢဝ်မူတ်းမူတ်း ၸင်ႇလီလူႇလႆႈ။ လူႇလႆႈၶႃႈဢေႃႈၼႆႉ ပေႃးမိူဝ်းႁိူၼ်း သမ်ႉၶိုၼ်းမိူဝ်းတွပ်ႇဢဝ်တႄႉၵေႃႈ မီးတီႈလူႇလႆႈ။ ၸႂ်ႈ ဢမ်ႇမီးၼႆ ပေႃးဝႃႈလႆႈၵေႃႈ မိူဝ်ႈႁဝ်းပႆႇလၵ်းပႆႇလႅမ် ပႆႇႁူႉပႆႇဢၢၼ်ႇ ပႆႇမီးသြႃႇသမ်ႉမႃးသွၼ်ႁဝ်းဝႃႈၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၽိတ်းမႅၼ်ႈဢဝ်ဝႆႉ။ ယၢၼ်ႇၸႃႉပတိၶၢတ်ႈ ဢၼ်ဢမ်ႇပႆႇလိုမ်းၸႂ်တေႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၵႃႈဢမ်ႇလႆႈတွပ်ႇလႆႈတႅၼ်းၸူးၼႆၵေႃႈ ၶႄႉၶႄႉသမ်ႉၸၢင်ႈမီးဝႆႉ ၶႄႉၶႄႉလႄႈ ၼေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉလႆႈ ၽႂ်တူဝ်ႁဝ်းၼင်ႈႁူႉႁၼ်ၼႃႈႁၼ်တႃၵၼ်ႁူႉၵေႃႈ ၸင်ႇႁဝ်းႁၼ်ၸႂ်ၵၼ် ဢိူဝ်ႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းႁၼ်ၸႂ်ၵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၸင်ႇဝႃႈ မဵတ်ႉတႃႇယၵ်ႉၶႃႇ လုၵ်ႈၶႃႈပႅတ်ႈ ၵၢၼ်ဢၵုသူဝ်ႇၼႆႉ ၸႂ်ဢၵုသူဝ်ႇၼေႃႈ ၵႃႇယၵမ်ႇမပႅတ်ႈတႄႉ ႁၼ်ဢူၺ်းၼႆႉ ဝၸီႇၵမ်ႇမပႅတ်ႈၵေႃႈ ငိၼ်းဢူၺ်း မၼေႃးၵမ်ႇမပႅတ်ႈၼႆႉ ဢၵျွင်းၼႂ်းၸႂ်ပဵၼ်ႁိုဝ်ဝႆႉ ဢမ်ႇႁူႉလူး။ ၸင်ႇဝႃႈ ၶႂ်ႈမီးၸႂ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် မီးၼႂ်းပီၵဝ်ႇၼႆႉ ၸုၼ်ႉလူႇပႅတ်ႈမူတ်းမူတ်း ၸႂ်ဢၼ်ဢမ်ႇလီဢႃႈ ဢၼ်လၢတ်ႈမႃးၸိူဝ်းၼႆႉ ၸႂ်ဢၼ်ဢမ်ႇလီဢႃႈ ပေႃးႁဵၼ်းမဵဝ်း ၸုၼ်ႉပႅတ်ႈမူတ်းမူတ်းႁေဢႃႈ ႁႂ်ႈပဵၼ်ၸႂ်မႂ်ႇ ၵေႃႉဢၼ်ႁဝ်းၸင်း တေလႆႈမီးမဵတ်ႉတႃႇ ႁၵ်ႉႁႅင်းပႅတ်ႈၼိူဝ်မၼ်း၊ ဢၼ်ပဵၼ်ယၢၼ်ႇသူႁဝ်း တေလႆႈဝႆႉၸႂ်မဵတ်ႉတႃႇ သူင်ႇပၼ်မၼ်း၊ ၸင်ႇတေသူင်ႇပၼ်လႆႈ။ ပေႃးဢမ်ႇမီးၺၢၼ်ႇ ပေႃးၼႆ ၸၢင်ႈမေႃသူင်ႇလႆႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉယေႃးၵီႇ သွၼ်ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ၵျၢင်ႉၵမ်တြႃးၼၼ်ႉၼႃႇ ၸႂ်ဢီႈသင်ၶႂ်ႈပေႃႇပေႃႇ ပေႃးမၼ်းပေႃႇမႃးဝႃႈၼႆ ၵေႃႈမိူဝ်းယၵ်ႉတူၺ်း ၼႆႉပဵၼ်ယၢၼ်ႇၸႃႉပတိၶၢတ်ႈ ၸႂ်ဢမ်ႇလူင်ဢမ်ႇလိုမ်း ဢၼ်ႁႃးလႆႈၽိတ်းၵၼ်ၼိူဝ်ၼႆႉၼႆႉ ၶိုၼ်းဢဝ်ၺၢၼ်ႇၼၼ်ႉယၵ်ႉတူၺ်း ပေႃးၼႆၸင်ႇမီး ပေႃႇမႃးယဝ်ႉ။ ပေႃးဢဝ်ၸႂ်ႁူႉၸႂ်ၺၢၼ်ႇဢၼ်ၼၼ်ႉ မိူဝ်းယၵ်ႉတူၺ်း မီးၼမ်ႉမီးတူဝ်မၼ်းလူင် မိူၼ်ၼင်ႇသဵင်ဢၼ်ႁဝ်းဝႃႈမိူဝ်ႈၵႆႈ မိူဝ်ႈၵၢင်ၼႂ် မိူဝ်ႈဝႃးၼၼ်ႉ သဵင်ၼႆႉ ႁူတုမ်ႉတိူဝ်ႉၺႃးၵၼ် ပေႃႇဢႃႈ၊ ၸႂ်ငိၼ်းၼၼ်ႉ ပေႃႇဢႃႈ၊ ပေႃႇယဝ်ႉ ပေႃးၼႆၵေႃႈ ပေႃးသဵင်ႁၢႆၵေႃႈ ၸႂ်ငိၼ်းၼၼ်ႉ ႁၢႆဢႃႈ၊ ဢိူဝ်ႈ ႁၢႆယဝ်ႉလႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ႁႂ်ႈလူႉႁႂ်ႈၸုၵ်းႁႂ်ႈမီးၼႆၵူၺ်းၵေႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၵပ်းၼိူဝ်ၸႂ်ငိၼ်း ၵပ်းၵၢႆႇလူၺ်ႈၸႂ်ငိၼ်းဢွၼ်ႇၼၼ်ႉ ပေႃးဢမ်ႇဢဝ်ၺၢၼ်ႇၼႆႉ ယႅၵ်ႉႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်လူႉ ႁႂ်ႈမၼ်းႁၢႆပႅတ်ႈ ပေႃးၼႆၸိုင် ၸွႆးဝႆႉဢႃႈ၊ ၸွႆးဝႆႉဢႃႈ။ ၵႂၢမ်းလႃႇ ၵႂၢမ်းထႃႈ ၵႂၢမ်းပွင်ႉ ၵႂၢမ်းၼႄး ၵႂၢမ်းသမ်ႇမုပ်ႉပုၵ်ႉၶၢတ်ႈ ၵႂၢမ်းၵေးယႄး သႄႉသွမ်းၵၼ်ၼႆႉ ၸႂ်ႈဝႆႉဢႃႈ။ ပေႃးၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇလိုမ်း ပေႃးၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်ယၢၼ်ႇၸႃႉပတိၶၢတ်ႈဢႃႈ။ ဢမ်ႇမေႃလိုမ်းပႅတ်ႈမၼ်းၼႃႇ။ ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈၶၢမ်ႇတၢမ်ႇမၼ်းၼႆႉ ဢၼ်ဢမ်ႇမေႃလိုမ်းၼၼ်ႉၼႃႇ တေတၢႆမႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇမေႃလိုမ်းဢႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇမေႃလိုမ်း ပေႃးၼႆ မိူၼ်ၼင်ႇမိူဝ်ႈဝႃးၼၼ်ႉ ယင်းဢၼ်ႁေႃးဝႃႈ ဢၼ်လွင်ႈၽြႃးမဝ်းလႄႈ ႁႃႉ ၼၼ်ႉၶႃႈလႆႈၵႂႃႇတွပ်ႇဢီႈသင်ၼႆႉ ၼၢင်းၼၼ်ႉ မုၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇလၢတ်ႈသုတ်းလႃႇဝႃႈ ၼၢင်းဢၼ်မႃးၼင်ႈတြႃးၼၼ်ႉ ၽိူဝ်ႇၶဝ်ဝႃႈၼႆႉ ၵဝ်တေဢွင်ႇဢဝ်ပႄႉယဝ်ႉဝႃႈၼႆ ဢွၼ်တွၼ်ႈတူပ်းတိၼ်တူပ်းမိုဝ်း ဢၵျွင်းဝႃႈမႃးၸၢမ်း ဢၵျွင်းဝႃႈမႃးၸၢမ်း မႃးၶေႉၶဵင်ႇၵၼ် မႃးတႃႉၵၼ် ၼၢင်းၼႆႉသမ်ႉထၢမ်ဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်သူႇတေႃႇမျၢတ်ႈ သူႇတေႃႇၵွင်းႁႄလႄႈ မီးတြႃးၼႂ်းၸႂ်တႄႉၼႆ ၵၼ်ၶုပ်ႉၶဝ်ႇ ႁွမ်းၶၢႆလႄႈ ယွၼ်းတွင်းပၢၼ်ႇ ယွၼ်း တီႈလႆႈႁိုဝ်ၵျၢင်ႉ တီႈလႆႈႁိုဝ်ဢဝ် တီႈလႆႈသွၼ် မၼ်းသမ်ႉလၢတ်ႈသိုဝ်ႈ မၼ်းၸႃႉၵဝ်ၸႃႉမေႃသႃႇ ႁဝ်းတႃႉၵၼ်ၼႆႉ ၽႂ်လႆႈလၢတ်ႈတေႃႇၼၢင်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းသႂ်ႇငိုၼ်းပွင်းၵၼ်ဝႆႉ တီႈပၼ်မၼ်းၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ ၼၢင်းၵေႃႈလႆႈလၢတ်ႈတေႃႇႁဝ်းဝႃႈ ပေႃးၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းပႄႉဢဝ် ၼႂ်းႁဝ်းသြႃႇ ပႄႉသၢမ်ၵေႃႉၼၼ်ႉ ႁဝ်းပႄႉၶဝ် ႁဝ်းလႆႈဢွင်ႇ ႁဝ်းလႆႈပႄႉဢဝ် ပေႃးၼႆ ႁဝ်းလႆႈလၢတ်ႈ ၼၢင်းၼႆႉၸႂ်လမ် ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸႂ်လမ်ၼႆႉ ယင်းၸင်ႇၵိၼ်ဝႆႉ မႂ်းၶႂ်ႈၵႂႃႇပဵၼ်ဢီႈသင်ပဵၼ် ႁႂ်ႈၵဝ်လႆႈလၢတ်ႈလႆႈၽႅဝ်မႃး ၵူႈၸၢတ်ႈၵူႈပၢၼ်ၼႃႇ။ တေႃႇပေႃးမႃးထိုင်မႄႈသိင်ႇသႃႇမႃႇၼ မႃးယႃႉၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း လီၵူဝ်ႈဝႃႈ ဝူၼ်ႉဝိပႃႇၵ ဢၼ်ဝႃႈ ဢေႃႈ ဝႃႈလဵၼ်ႈၸႂ်ၼႆႉၼေႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆ မိူဝ်ႈၼႆႉၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ မၼ်းၸမ်တီႈ လႅၵ်ႈလၢႆႈပီၵဝ်ႇပီမႂ်ႇယဝ်ႉၼႆႉ ၸႂ်ဢၼ်ဢမ်ႇလီ ဢၵျၢင်ႉဢၼ်ဢမ်ႇလီ တင်းလူင်ၼႃႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်တႄႉယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇၸုၼ်ႉပႅတ်ႈမူတ်းမူတ်း လူႇပႅတ်ႈမူတ်းမူတ်း ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းမီး ပေႃးမၼ်းပေႃႇမႃးပဵၼ်မႃး ၸႂ်ဢမ်ႇၵိၼ်ၼႃႇ ပေႃးၼႆ တေလႆႈႁဵတ်းသင် တေႁိုဝ်ၵႃႈလႃႇ ယႅၵ်ႉပႅတ်ႈႁႂ်ႈမၼ်းႁၢႆ ဢဝ်ဝိပသ်သၼႃႇၺၢၼ်ႇၼၼ်ႉ ယႅၵ်ႉပႅတ်ႈ ဢေႃႈ ၼႆႉၸႂ်ဢမ်ႇၼႃႇလူဝ်ႇပိူၼ်ႈ ၼႆႉၸႂ်ၶႂ်ႈၶိုၼ်းတွပ်ႇမၼ်း ၼႆႉၸႂ်ၶႂ်ႈၶိုၼ်းတႅၼ်းမၼ်း ၼႆႉၸႂ်ၶႂ်ႈၶိုၼ်းဝႃႈႁင်းမၼ်း ၼႆႉၸႂ်ၶႂ်ႈၶိုၼ်းပေႃႉမၼ်းႁႅမ်မၼ်း ၶႂ်ႈပဵၼ်ၸႂ်ၵႃႈသင်ပေႃႉ ယႅၵ်ႉပႅတ်ႈ ပေႃးယႅၵ်ႉပႅတ်ႈယူႇတိၵ်းတိၵ်းပေႃးၼႆ ၸႂ်လီယူႇလႆႈ ယူႇလႆႈ မၼ်းတေႁၢႆဝႆႉ။ ပေႃးမၼ်းပေႃႇမႃးပေႃးၼႆ ဢဝ်ၺၢၼ်ႇလီၼႆႉ တႅပ်းပႅတ်ႈ တႅပ်းပႅတ်ႈ တႅပ်းပႅတ်ႈပေႃးၼႆ ၸင်ႇဝႃႈ ၼႂ်းၸၢဝ်းၶၢဝ်းပီၵဝ်ႇလႄႈပီမႂ်ႇ လႅၵ်ႈလၢႆႈၵၼ်ၼႆႉ ၼႂ်းတူဝ်ၵဝ်သူႁႃးတင်းသဵင်ႈၼႆႉ ၼႂ်းတူဝ်ၼႂ်းၸႂ်ႁဝ်းၼေႃႈ ဢၼ်ဝႃႈဢမ်ႇမီးဢမ်ႇပႅတ်ႈ ဢမ်ႇမီးတၢင်းၽိတ်း ဢမ်ႇမီးဢၵုသူဝ်ႇ ဢၼ်ဝႃႈဢမ်ႇမီးသေၵေႃႉ ပူၼ်ႉမႃးပီၵဝ်ႇ ၵုသူဝ်ႇ ဢၵုသူဝ်ႇဢၼ်ဝႃႈ မၼ်းၸႂ်ႈလႄႈဝႃႈ ၵႂႃႇႁဵတ်းမိူၵ်ႈႁဵတ်းလိူင်ႇၵေႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ ဢမဵဝ်းမဵဝ်း ၸႂ်လေႃးၽ ၸႂ်တေႃးသ ၸႂ်မေႃးႁ ၸႂ်မႃႇၼ ၸႂ်တိတ်ႉထိ ၸႂ်ဢၽိၸ်ႉၸႃႇ ပျႃႇပႃႇတ မိတ်ႉသႃႇတိတ်ႉထိ ၸႂ်ၽရုသဝႃႇၸႃႇ ပိသုၼဝႃႇၸႃႇ သမ်ႇပပလႃႇပဝႃႇၸႃႇ မုသႃႇဝႃႇၸႃႇ ဢၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းမႅၼ်ႈမႃးတင်းမူတ်းမူတ်းၼႆႉ မၢင်မဵဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇလိုမ်းဢႃႈ။ ၵမ်းၵမ်းၵႂႃႇၶုၵ်းၸႂ်လႆႈမၼ်း။ ပေႃးဝႃႈၵႂႃႇၶုၵ်းၸႂ်လႆႈမၼ်း ပေႃးၼႆ ၶျုမၢၼ်ႇပႅတ်ႈတိၵ်းတိၵ်း၊ ၶျုမၢၼ်ႇပႅတ်ႈ ႁႂ်ႈမၼ်းႁၢႆ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်ၼႆ မၼ်းပဵၼ်ၶိင်ႇၶၢႆႇ ၶၢဝ်းပီၵဝ်ႇလႄႈ ပီမႂ်ႇ လႅၵ်ႈလၢႆႈၵၼ်ၼႆ ဢၵုသူဝ်ႇဢၼ်ၵဝ်ႇၵေႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းပေႃးမူတ်း၊ ၵုသူဝ်ႇဢၼ်မႂ်ႇၵေႃႈ ႁႂ်ႈပေႃးသိုပ်ႇလႆႈထႅင်ႈ၊ ဢၵုသူဝ်ႇဢၼ်တေပေႃႇပွၵ်ႈပဵၼ်မႃးၵေႃႈ ယႃႇပေႁႂ်ႈပေႃးပေႃႇပွၵ်ႈပဵၼ်မႃးလႆႈထႅင်ႈ။ ဢဝ်တြႃးၼႆႉ တေလႆႈဝႆႉမၼ်းၼင်ႇဢီႈသင်။ သၢင်းၵျၢၼ်ႇ လႅၵ်ႈလၢႆႈပီမႂ်ႇပီၵဝ်ႇ ဝၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇႁူႉသင်၊ ဢွၼ်ၵၼ်ႁူတ်းၼမ်ႉၵၼ်ၵူၺ်း။ ၵဝ်ႁူတ်းမႂ်း မႂ်းႁူတ်းၵဝ်၊ ၵဝ်ႁူတ်းမႂ်း မႂ်းႁူတ်းၵဝ်။ ပေႃးႁူတ်းၵဝ်ၵႃႈလီၼၼ်ႉၵူၺ်းဢႃႈ ၵဝ်။ ဢၵျူဝ်းမၼ်းမီးသင် ဢပျၢတ်ႈမၼ်းမီးသင်ၵေႃႈ မၼ်းတေဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်။ မိူဝ်ႈၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇဢၼ်မီးယူႇၼႂ်းထမ်ႇမႃႇ ယူႇၼႂ်းၵျွင်းလူင်ၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၼင်ႈထွမ်ႇတြႃးလွၼ်ႉလွၼ်ႉၼႆႉ ၶႂ်ႈႁူႉၶႂ်ႈႁၼ်ႁႂ်ႈလႆႈထွမ်ႇႁႃႉ။ ဢမ်ႇၼၼ်လႄႈ ပိူၼ်ႈထွမ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇထွမ်ႇၵေႃႈယဝ်ႉ။ ပေႃးႁူႉႁၼ်ၼေႃႈ ၸင်ႇတေၸွမ်းလႆႈ၊ ၸွမ်းလႆႈၶႃႈ။ ၸင်ႇတေယိပ်းလႆႈ၊ ယိပ်းလႆႈၶႃႈ။ မၼ်းမိူၼ်ဝႃႈ ႁဝ်းမီးဢဝ်တၢင်းၽိတ်း ႁဝ်းမီးဢဝ်ဢပျၢတ်ႈ ႁဝ်းမီးဢဝ်ၶႆးၵိလေႇသႃႇ မီးဢႃႈ၊ မီးၶႃႈ။ ၼမ်လႄႈၵေႇမီးဢႃႈၼေႃႈ။ မီးၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ လုၵ်ႉဢဝ်ၼႂ်းပီၵဝ်ႇလူင်ၼႆႉ ၶႆးဢၼ်မီးၼႂ်းပီၵဝ်ႇလူင်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ လုၵ်ႉဢဝ်တြႃး ထမ်ႇမယေႇသိၼ်ႇ ၼမ်ႉသီႇတႃႇ ၵိၼ်းသႅင် ထမ်း လိၼ်ထမ်းတြႃးတေႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သုၵ်ႈ တီႈသုၵ်ႈၵႃႈလႂ် ပေႃးၼႆ သုၵ်ႈတီႈမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်။ သုၵ်ႈၵႃႈလႂ်၊ သုၵ်ႈတီႈမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်။ လွင်ႈဢမ်ႇလီတင်းလူင်ၼႆႉ လုၵ်ႉတီႈမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်လွၼ်ႉလွၼ်ႉ ၸႂ်ႈႁိုဝ်။ ပေႃးၸႂ်ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁဵတ်း ၸၢင်ႈလီႁဵတ်း၊ ပေႃးၸႂ်ဢမ်ႇၸႂ်ႉႁဵတ်း ၸၢင်ႈလီႁဵတ်း။ ၸင်ႇဝႃႈ တေလႆႈဢဝ်ဢီႈသင်သုၵ်ႈၼႆႉ ဢဝ်ဢသုင်းဢမႃႉ ၶေႃႈသင်ႇၵႂၢမ်းသွၼ် ထမ်းတြႃးတေႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ႁဵတ်းမိူၼ်ၼင်ႇၼမ်ႉသီႇတႃႇၵိမ်းသႅင်သေလႄႈ သုၵ်ႈပႅတ်ႈပွတ်ႈပႅတ်ႈ သုၵ်ႈပႅတ်ႈပွတ်ႈပႅတ်ႈ။ မၼ်းပေႃႇမႃးၼႆၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ၸႂ်လေႃးၽပေႃႇမႃးၼႆၵေႃႈ ဢဝ်ၺၢၼ်ႇယႅပ်ႉ ႁႂ်ႈႁၼ်ပဵၼ်လူႉၼၼ်ႉ သုၵ်ႈပႅတ်ႈလႄႈ ၵႃႈမၼ်းႁၢႆ သုၵ်ႈပႅတ်ႈ မၼ်းတေႁၢႆၵႂႃႇ။ ၸႂ်တေႃးသပေႃႇမႃးၵေႃႈ ၸိူင်ႉၼင်ႇၼၼ်၊ ၸႂ်မေႃးႁပေႃႇမႃးၵေႃႈ ၸိူင်ႉၼင်ႇၼၼ်၊ ၸႂ်ဝိၸိၵိၸ်ႉသႃႇ ဢိတ်ႉသႃႇ မိတ်ႉသရိယ ဢၽိၸ်ႉၸႃႇ ပျႃႇပႃႇတ သၵေႃႈ ၸႂ်ၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်း မၼ်းတႄႇတီႈၸႂ်ႁေလႄႈ ပဵၼ်မႃးလွၼ်ႉလွၼ်ႉ။ ပေႃးၸႂ်ဢမ်ႇၸႂ်ႉ ပေႃးၼႆ တူဝ်ၼႆႉ ၸၢင်ႈလီႁဵတ်း၊ ဢမ်ႇႁဵတ်း။ သူပ်းၵေႃႈ ၸၢင်ႈလီဝႃႈ၊ ဢမ်ႇဝႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸႂ်ၼၼ်ႉ ဝူၼ်ႉမႃး၊ ပေႃးဝူၼ်ႉၶိုၼ်းဢၼ်ၵဝ်ႇ ပေႃးၼႆၵေႃႈ တေႃးသဢၼ်ၵဝ်ႇၼၼ်ႉ ပေႃႇမႃး၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမၼ်းၸၢင်ႈပေႃႇမႃးၼႆ။ ၶႂ်ႈပေႃႇမႃးမိူဝ်ႈလႂ်မႃး တႄႇဢဝ်မိူဝ်ႈၼႆႉၵႂႃႇၼႆ ဢဝ်ထမ်ႇမယေႇသိၼ်ႇ ၼမ်ႉထမ်းတြႃးတေႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၼမ်ႉမဵတ်ႉတႃႇတြႃးတေႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သုၵ်ႈပႅတ်ႈတိၵ်းတိၵ်း သုၵ်ႈပႅတ်ႈတိၵ်းတိၵ်း။ ဢေႃႈ ၼႆႉၸႂ်ဢမ်ႇလီမၢတ်ႈပႅတ်ႈ၊ ၸႂ်ဢမ်ႇလီမၢတ်ႈပႅတ်ႈ၊ ၸႂ်ဢၵုသူဝ်ႇမၢတ်ႈပႅတ်ႈ၊ ၸႂ်ဢမ်ႇၼႃႇလူဝ်ႇပိူၼ်ႈမၢတ်ႈပႅတ်ႈ၊ ၸႂ်ၶႂ်ႈလႃႇၶႂ်ႈပေႃႉႁမ်ႇပိူၼ်ႈမၢတ်ႈပႅတ်ႈ၊ ၸႂ်ဢမ်ႇၵိၼ်ၼႃႇႁဵတ်းလႄႈ ပႅင်းၸႂ်ပႅင်းၸင်းၵၼ်ယူႇတိၵ်းတိၵ်းၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းပေႃးႁၢႆၵႂႃႇ သိုဝ်ႈၼႃႈတႂ်ႈၺၢၼ်ႇႁဝ်းၼၼ်ႉ တေလႆႈဢဝ်ၺၢၼ်ႇၼႆႉယႃႉပႅတ်ႈ ပႄႇပႅတ်ႈ လိုမ်းပႅတ်ႈမၼ်း။ ပေႃးႁဝ်းပႃးႁဵတ်းၼႆ ပႃးတၢႆၵႂႃႇ ပေႃးၼႆ ပဵၼ်ဝူတ်ႈလူင် ပဵၼ်တၢမ်ႇလူင် ပဵၼ်ဢပျၢတ်ႈလူင် ၸွမ်းႁဝ်းၵႂႃႇ တေႃႇပေႃးတၢႆသေ တေႃႇပေႃးၶိုၼ်းၵႂႃႇတႄႇၼၼ်ႉ မၼ်းတေၵႂႃႇတႅၼ်းႁဝ်း မၼ်းတေတႅၼ်းႁဝ်းဝႃႈ ႁဝ်းတေတႅၼ်းမၼ်းႁႃႉ၊ တႅၼ်းႁဝ်း။ မၼ်းၶိုၼ်းတႅၼ်းႁဝ်းဝႃႈၼႆၵေႃႈ ၸင်ႇၵတ်းယဵၼ်ၶျၢမ်းသႃႇဢိူဝ်ႈ။ မၼ်းထုၵ်ႇၼီႈႁဝ်းယဝ်ႉ မၼ်းမႃးတႅၼ်းၼီႈ တႅၼ်းၼီႈႁဝ်းယဝ်ႉ ပေႃးၼႆၵေႃႈ ၸင်ႇၵတ်းယဵၼ်ၶျၢမ်းသႃႇဢိူဝ်ႈ။ ၼႆႉၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းမေႃသုၵ်ႈပွတ်ႈပႅတ်ႈ ပိတ်ႉၸုပၼ်ႇၸၼႆႉ တေႃႇလဵဝ်ၼႆႉၵႂႃႇယဝ်ႉ တေႃႇပေႃးတၢႆၵေႃႈ တေသုၵ်ႈတိၵ်းတိၵ်းယဝ်ႉ။ ၵမ်ႉပၼ်ႁႂ်ႈမၼ်းၵိူတ်ႇ ၵမ်ႉပၼ်ႁႂ်ႈမၼ်းသဝ်ႈ ၵမ်ႉပၼ်ႁႂ်ႈမၼ်းမွင် ၵမ်ႉပၼ်ႁႂ်ႈမၼ်းတိူဝ်ႉယဝ်ႉ ၶႆးၵိလေႇသႃႇၼႆဢေႃႈ။ ၶႆးလေႃးၽ ၶႆးတေႃးသ ၶႆးမေႃးႁ ၶႆးမႃႇၼ ၶႆးတိတ်ႉထိ ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶႆးၵိလေႇသႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းဢဝ်တြႃးသုၵ်ႈၼႆ ၵွမ်ႉၵႃႈဝႃႈ လိူၼ်ႁႃႈၵႂႃႇသၢႆႁူဝ်ၵူၺ်းၵေႃႈ ၸၢင်ႈလီတူၵ်း၊ လိူၼ်ႁႃႈၵႂႃႇဢၢပ်ႇၼမ်ႉမႁႃႇၼၢမ်ၼၼ်ႉ ဢၢပ်ႇၼမ်ႉၸဵတ်းၸိုဝ်ႈၵူၺ်းၵေႃႈ ၸၢင်ႈလီတူၵ်း၊ တေလႆႈဢဝ်ဢီႈသင်သုၵ်ႈ။ ဢဝ်တြႃးသုၵ်ႈ ပွင်ႇၸႂ်။ သမ်ႉဝႃႈ ၸဝ်ႈသြႃႇဝႃႈ လူဝ်ႇသုၵ်ႈဝႃႈၼႆ ၵေႃႈတေမိူဝ်းတူမ်ႈၼမ်ႉမႁႃႇၼႆ 3 မူင်းႁႃႉ။ ပေႃးႁဝ်းႁဵတ်းၼႆ ပေႃးၼႆၼႆႉ ယေႃးၵႃႇၵေႃႈ ၼိပ်ႉၸႃႇႁဝ်းၼေႃႈ၊ ယေႃးၵႃႇၵေႃႈ မီးၼိပ်ႉၸႃႇႁဝ်း။ သေႃးၵပရိဒေဝၼႆႉ ၸၢင်ႈဢဝ်ပဵၼ်ယေႃးၵႃႇ။ သေႃးၵပရိဒေဝ ၸႂ်ႁဝ်းဢမ်ႇၵျေႇၼပ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ယေႃးၵႃႇ။ ၸႂ်ႁဝ်းဢမ်ႇလူင်ဢမ်ႇလိုမ်းႁေလႄႈ ပဵၼ်ယႃႇၸပတိၶၼ်ႇတီႇၵၼ် ၶႂ်ႈၼိပ်ႉၸၵ်ႉၵၼ် ၶႂ်ႈတွပ်ႇတႅၼ်းၵၼ်ႁူဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇယူႇၶၼ်ၸႂ်ႁႃႉ။ ယူႇၶၼ်ၸႂ်မႃး ပေႃးၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈတႅပ်းတွပ်ႇ ဢမ်ႇလႆႈတွပ်ႇၸူးၼႆ ပေႃးတၢၼ်ႇၼၢင်းႁေႃၶမ်း ၶႂ်ႈလႆႈငႃးၸၢင်ႉၼၼ်ႉ သမ်ႉပေႃးဢမ်ႇၵိၼ် ၵိၼ်ပေႃးဢမ်ႇလႆႈ ၼွၼ်းပေႃးဢမ်ႇလႆႈ ၼႆၵေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇလႆႈတွပ်ႇတႅၼ်းၵၼ် ပေႃးၼႆ ၵိၼ်ပေႃးဢမ်ႇလႆႈ ၼွၼ်းပေႃးဢမ်ႇလႆႈ ပေႃးၼႆ ဢမ်ႇလႆႈၶၢမ်ႇမႃးပႅတ်ႈၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ မႃးပေႃးမႃးၽူဝ်မေးၵၼ်ၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လီၵၼ်၊ တူၺ်းၵေႃႉၵၼ်ၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လီၵၼ်၊ တၢင်ႇၵေႃႉၵၼ်ၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လီၵၼ် ၼႆႉ ၸႂ်ၸႃႉၼႆႉ မၼ်းၸၢင်ႈမီး ၸႂ်ႈ ပုထုၸိၼ်ႇၼႆႉ တိုၼ်းမီးၵမ်ႈၼမ်ၼမ်။ သူၵဝ်ႁဝ်းႁႃးၼႆႉ ပဵၼ်ပုထုၸိၼ်ႇၵူၺ်းလႃႈ၊ ဢရိယႃႇၵေႃႈ ႁဝ်းပႆႇၸႂ်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵၢၼ်ဢၼ်ႁဝ်းသွၼ်ၵၼ်ႁဵတ်း ဢွၼ်ၵၼ်ၵျၢင်ႉ ႁဵတ်းဝႆႉတီႈလဵဝ်ၼႆႉ ၵၢၼ်ဢရိယႃႇ ဢၵျၢင်ႉဢရိယႃႇ။ တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ်ပုထုၸိၼ်ႇ၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဵတ်းသင်ပဵၼ်တူဝ်ပုထုၸိၼ်ႇ ၼိုင်ႈမၢၵ်ႈၼိုင်ႈၽူဝ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းပႆႇလႆႈ၊ ၼိုင်ႈမၢၵ်ႈၼိုင်ႈၽူဝ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းပႆႇလႆႈ၊ ႁဝ်းတိုၵ်ႉသွၼ်ယူႇ ႁဝ်းတိုၵ်ႉၵျၢင်ႉယူႇ။ တိၵ်ႉၶပုၵ်ႉၵူဝ်ႇ ဢတိၵ်ႉၶပုၵ်ႉၵူဝ်ႇ။ တိၵ်ႉၶပုၵ်ႉၵူဝ်ႇ ပေႃးၼႆ တင်းတိုၵ်ႉၵျၢင်ႉၵၼ် ၸူဝ်ႈႁဝ်းပႆႇလႆႈမၢၵ်ႈလႆႈၽူဝ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းတိုၵ်ႉပဵၼ်ပုထုၸိၼ်ႇ။ တူဝ်ႁဝ်းပဵၼ်ပုထုၸိၼ်ႇၼႆသေတႃႉၵေႃႈ ဢၵျၢင်ႉတၢင်းႁဵတ်း တၢင်းႁႃ တၢင်းၵျၢင်ႉ တၢင်းၵမ်ႁဝ်း လွင်ႈယုမ်ႇယမ်ႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဢရိယႃႇႁႃႉ။ ဢရိယႃႇၶဝ်ၸဝ်ႈ ၵျၢင်ႉၸိူင်ႉၼႆဝႆႉၼႃႇ၊ ပဵၼ်ဢရိယႃႇၵႂႃႇ ပဵၼ်ရႁၼ်းတႃႇၵႂႃႇ ၶဝ်ပဵၼ်လႆႈတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈ ၸွမ်းသဵၼ်ႈတၢင်းၶဝ်ၸဝ်ႈဝႆႉလႄႈ ၵျၢင်ႉ ပေႃးၶႂ်ႈတေပဵၼ်ၽူႈလီၵူၼ်းမျၢတ်ႈ ပိတ်ႉၸုပၢၼ်ႇၸၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈပေႃးပၼ်ဢၵျူဝ်း တိတ်ႉထထမ်ႇမဝေႇတၼိယ ဢၵျူဝ်း ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈယူႇၸိုၼ်ႈၵတ်းယဵၼ်ၸႂ် ယေႃးၵႃႇၵၢင်းၵႆၽေး ယၢၼ်တူဝ် ဢမ်ႇလႆႈယၢပ်ႇယၢၵ်ႈၶၢၼ်ၸႂ် ဝႆႉၸႂ်ဝႃႈ ႁဝ်းႁဵတ်းႁႃလဵင်ႉတွင်ႉႁဝ်းၵေႃႈ ပေႃးတြႃးႁဝ်းမီးၼႂ်းတူဝ်ၼႆႉ ပေႃးၼႆ ႁဵတ်းငၢႆႈ ႁႃငၢႆႈ ၵျၢမ်ႇငၢႆႈ ပွင်ငၢႆႈ ၵႃႉငၢႆႈ ၶၢႆငၢႆႈ။ ပေႃးၸႂ်ဢမ်ႇလီ ဢၵုသူဝ်ႇၼမ်ၼႂ်းတူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ႁဵတ်းယၢပ်ႇ ႁႃယၢပ်ႇ ၵႃႉယၢပ်ႇ ၶၢႆယၢပ်ႇ လႆႈမႃးၵေႃႈ ၸဵဝ်းလူႉၸဵဝ်းသုမ်း ယၢၼ်ႇသူႇမၼ်းၼမ်။ ၼႆႉ တိတ်ႉထထမ်ႇမ ဢၵျူဝ်းတြႃးၼႆႉ တိတ်ႉထ ဢၼ်ဝႃႈ ပၼ်ၵမ်းလဵဝ်၊ ဢၼ်လီၵေႃႈ မၼ်းပၼ်ၵမ်းလဵဝ်၊ ဢၼ်ၸႃႉၵေႃႈ မၼ်းပၼ်ၵမ်းလဵဝ်။ ၸင်ႇဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ ပေႃးၶႂ်ႈယူႇၸိုၼ်ႈၵတ်းယဵၼ်သႂ် ဝႆႉၸႂ်ဝႃႈ ႁဝ်းမီးယူႇငိုၼ်းၶမ်းၼႆၵေႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆႉ မီးငိုၼ်းမီးၶမ်းၼႆႉ လႆႈမႆႈၸႂ်သုၵ်ႉၸႂ် ၵႃႈမႃးဝႃႈ ၶမ်ၶွၵ်ႈၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈမီးႁေ ၵႂႃႇတူၵ်းထွင်ႇၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈမီးႁေ၊ ပိူၼ်ႈၵႂႃႇလၵ်ႉၵႂႃႇၸူၼ် ၵႂႃႇပေႃႉၵႂႃႇႁႅမ်ၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈမီးႁေ၊ မီးတႄႉမီးယူႇ တုၵ်ႉၶ။ သမ်ႉတေမီးလႄႈ ၸိတ်ႉၸိတ်ႉမီးသင်လႃႇ ၸိူင်ႉၼၼ်။ တၵႃႇၵူၼ်းၸၢႆးႁဝ်းၶဝ် ၸိူင်ႉၼႆ ၶႅၼ်းဢယေးယႂ်ႇ။ ၵၼ်ႁဵတ်း ႁူဝ်ပေႃးသၢင်ႈ ငႃးပေႃးသွၼ်ႇဢႃႈ၊ မူၼ်ႉၵႄႈမီး ၵႄႈသိူဝ် ၵႄႈသိုၵ်း ၵႄႈၽူၼ် ၵႄႈလူမ်း လႆႈမႃးယဝ်ႉ မႃးတမ်းမၼ်း ႁိူဝ်ႈ သူၵိၼ်ၼႄႇ ၼုင်ႈၼႄႇၵမ်းၼႆႉ။ ပေႃးမီးတၢင်းၽိတ်းမႃး ပေႃးၼႆ ၵၢၼ်ဢၼ်သၢၼ်ၶတ်းၸဝ်ႈ သၢၼ်ၶတ်းၶုၼ်ၼၼ်ႉ ပေႃးၼႆ ပိူၼ်ႈမႃးၺွပ်း ၸွင်ႇပိူၼ်ႈမႃးဢဝ်မေးႁႃႉ ပိူၼ်ႈမႃးဢဝ်ၽူဝ်ႁႃႉ ပိူၼ်ႈမႃးဢဝ်ၵေႃႉၵိၼ်ႁႃႉ ပိူၼ်ႈမႃးဢဝ်ၵေႃႉႁႃႁႃႉ ဝႃႈၼႆ ၵမ်ႇႁႃလဵင်ႉၵေႃႈ တေမိူၼ်ၼင်ႇသူၸၢင်ႈ ၸင်ႇဝႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းၵိၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းပေႃးၸိုၼ်ႈသႂ်၊ ယူႇၵေႃႈ ႁဝ်းပေႃးၸိုၼ်ႈသႂ်။ ပေႃးႁဝ်းမေႃယူႇ ၸွမ်းတြႃး ပေႃးၼႆၼႆႉ ယၢၼ်ႇသူႇၵေႃႈမီး ၼေႃႈ၊ ယၢၼ်ႇသူႇၵေႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈမီးၸၢတ်ႈႁဝ်း။ ဢူဝ်ႈ ၵူၼ်းၵေႃႉၼႆႉ မၼ်းမီးၵေႃႈ မၼ်းမီးသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈ ယူဝ်းယူဝ်း မၢၼ်ႇမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈမႅၼ်ႈ သိုဝ်ႈသိုဝ်ႈတေႃႇတေႃႇ ႁၵ်ႉလုၵ်ႈႁၵ်ႉလၢၼ် ႁၵ်ႉပီႈႁၵ်ႉၼွင်ႉ ႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉႁၵ်ႉၶိူဝ်း ႁၵ်ႉဝၢၼ်ႈႁၵ်ႉမိူင်း ၸႂ်လီၸႂ်မျၢတ်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၸႂ်လီၸႂ်မျၢတ်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉ ၵဵဝ်ႇၵူႈၵေႃႉႁႃႉ။ ၵူၼ်းၸႂ်မိူၵ်ႈၸႂ်လိူင်ႇ လူင်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၵႂႃႇႁဵတ်းၵေႃႉၽႂ်ၵေႃႈ ၸွင်ႇပိူၼ်ႈတေႁၵ်ႉၶဝ်ႁိုဝ်။ ဢမ်ႇႁၵ်ႉၶႃႈ။ ဢမ်ႇႁၵ်ႉ ပဵၼ်ယၢၼ်ႇသူႇပိူၼ်ႈတိၵ်းတိၵ်းဢႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ယႃႇပေႁႂ်ႈႁဝ်းမီးယၢၼ်ႇသူႇ။ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇႁႃႁဵတ်းယၢၼ်ႇသူႇတေႃႇပိူၼ်ႈၵေႃႈ ၸွင်ႇပိူၼ်ႈတေပဵၼ်ယၢၼ်ႇသူႇႁဝ်းႁိုဝ်။ ပိူၼ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းယၢၼ်ႇသူႇတေႃႇႁဝ်း။ ပေႃးႁဝ်းဝႆႉၸႂ်ၵတ်းၸႂ်ယဵၼ်တေႃႇပိူၼ်ႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈမီးၸႂ်ၵတ်းၸႂ်ယဵၼ်တေႃႇႁဝ်း။ ပေႃးႁဝ်းမီးၸႂ်မဵတ်ႉတႃႇတေႃႇပိူၼ်ႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈမီးၸႂ်မဵတ်ႉတႃႇတီႈႁဝ်း။ ပေႃးႁဝ်းယုမ်ႉတေႃႇပိူၼ်ႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈယုမ်ႉတေႃႇႁဝ်း။ ပေႃးႁဝ်းၵိုင်ႇၼႃႈၵိုင်ႇတႃတေႃႇပိူၼ်ႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈၵိုင်ႇၼႃႈၵိုင်ႇတႃတေႃႇႁဝ်း။ လီလႄႈၸႃႉ ၸႃႉတေႃႇၸႃႉ မၢၵ်ႇၼႃႉၵပ်းၶဝ်ႈယဵၼ်၊ လီတေႃႇလီ ၵျီးႁွမ်တေႃႇၼိူဝ်ႉသႃႇ ၵႂၢမ်းတႆးလူင်ႁဝ်းဝႃႈ။ ပေႃးဢၼ်လီတေႃႇဢၼ်လီဝႃႈၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၵတ်းယဵၼ်ၼႃႇ။ ၵတ်းယဵၼ်ၼေႃႈ။ ပေႃးဢဝ်ၸႃႉတေႃႇၵၼ်ၵေႃႈ ၸႃႉတေႃႇၸႃႉဝႃႈၼႆၵေႃႈ တုၵ်ႉၶၵေႃႈမၼ်းၼႃႇ။ တုၵ်ႉၶၼေႃႈ။ ဢၼ်တၢႆၵေႃႈမၼ်း ဢၼ်ၸဵပ်းၵေႃႈမၼ်း ဢၼ်တူၵ်းထွင်ႇၵေႃႈမၼ်း ပဵၼ်ၸႃႉတေႃႇၸႃႉ လွၼ်ႉလွၼ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၸႂ်ႈၶႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ ဢၵျွင်းဝႃႈ ဝိပႄႉဝိပႃႇၵ ဢၵျွင်းဝၼ်းလင် ႁဝ်းမီးဢီႈသင်ၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉ။ ၸင်ႇဝႃႈ တြႃးၺၢၼ်ႇတႅၼ်းၼီႈ ဢၼ်သွၼ်မၼ်း ယေႃးၵီႇၶဝ် ႁဵတ်းလႆႈၵျၢင်ႉၵၼ်မၼ်း မၼ်းၸႂ်ႈလႄႈဝႃႈ တႅၼ်းၼီႈ ဢၼ်ၵႂႃႇၵူႈၵိၼ် ယိမ်ၵၼ်ၵိၼ် ယိမ်ၵိၼ် ၵူႈၵိၼ်ၼၼ်ႉၵူၺ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၼီႈသင်ႇသႃႇရႃႇလူင် ဢၼ်လီၵူဝ်ၼႃႇ ႁႂ်ႈပူၼ်ႉတေႃႇ ပေႃးၵႂႃႇငရၢႆးၼႆႉ ၼၼ်ႉလီၵူဝ်ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈၼႃႇ ၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶႂ်ႈပဵၼ်ၼီႈသင်ပဵၼ်ၼႆ ဢဝ်ၺၢၼ်ႇတြႃးၼႆႉတႅၼ်းၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈမႃး ၼီႈၵိၼ်ၼီႈယမ်ႉႁေလႄႈ ႁဝ်းၵေႃႈၶၢမ်ႇၸႂ်ၵူၺ်း။ ၼီႈၸႂ်ဢမ်ႇလီလူင် ၸိူဝ်းၼႆႉတင်းမူတ်းၼႆႉ လီၵူဝ်ႁေပိူၼ်ႈ တူၺ်းဢဝ်ၼႂ်းဝတ်ႉထုသၢၵ်ႈသေႇ ဢၼ်ႁေႃးမႃးၵူႈတေႃႈလဵဝ်ၼႆႉလႄႈ သမ်ႉပေႃးလၢႆၸၢတ်ႈလၢႆပၢၼ် ဢဝ်တင်းတိုၵ်ႉဝႃႈလႆႈမႃးတႅၼ်းၵၼ်ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇလီၵူဝ်ႁႃႉ။ ဢမ်ႇလီၵူဝ်ႁႃႉ။ မၼ်းၸၢင်ႈၵိုင်ႉၵၢင်ႉပေႉၵၼ်လႆႈႁိုဝ်။ ၼီႈႁဝ်းထုၵ်ႇၵိၼ် ၼီႈၵိၼ်ၼီႈယမ်ႉ ႁဝ်းထုၵ်ႇၵၼ်ၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းမီး ႁဝ်းၵေႃႈပၼ်ႁႂ်ႈပေႉယဝ်ႉဝႃႈ။ ၸႂ်ႈ။ ၼီႈၸႂ်ဢမ်ႇလီတီႈၵၼ်ၼႆႉ ပေႃးၼႆၼႆ တေႃႇလၢႆၸူဝ်ႈလၢႆၸၢတ်ႈလၢႆပၢၼ်ၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႆႈၶႃႈ မႃးတူၺ်းမႄႈသိင်ႇသႃႇမႃႇၼၼၼ်ႉ လၢႆၸၢတ်ႈၵေႃႈႁူႉဢႃႈ။ တေႃႇဝႆႉပဵၼ်ၽြႃး တင်းတိုၵ်ႉလႆႈမႃးတွပ်ႇတႅၼ်းၵၼ်ဝႃႈၼႆ ႁႃႉ လီၵူဝ်ဢႃႈ လီၵူဝ်ဢႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼၼ်ႉ ယႃႇပေပႂ်ႉမိူဝ်ႈၸိူင်ႉၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈတၢႆယဝ်ႉ ၸင်ႇတေလႆႈတွပ်ႇတႅၼ်းၼႆ ဢမ်ႇလူဝ်ႇပႂ်ႉ။ ႁဝ်းတေလႆႈဢဝ်ၺၢၼ်ႇၼႆႉလႄႈ တႅၼ်းၵႂႃႇတီႈလဵဝ် ဢဝ်မၼ်းပီႈၼႃႇ။ ပီႈလႆႈဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇမဝ်ၸႂ်ဢိတ်းၼႃႇ။ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇမီးၸႂ်လီၸႂ်မျၢတ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၸႂ်ဢရိယႃႇ ၸႂ်သူႇတေႃႇၵွင်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းမေႃယူႇမေႃၵိၼ် မေႃထိင်းပႅတ်ႈၸႂ်ဢၵုသူဝ်ႇၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်း ဢမ်ႇပၼ်မၼ်းပေႃႇ ဢမ်ႇပၼ်မၼ်းပဵၼ်။ ဝႆႉၸႂ်ဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်ယၢၼ်ႇသူႇၼႆၵေႃႈ ပေႃးယုမ်ႉတေႃႇမၼ်းပေႃးၼႆၵေႃႈ လီဝႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ႁႂ်ႈပေႃးမေႃဝႆႉၸႂ်လီၸႂ်ၺႃးၼႆ ပီမႂ်ႇၵေႃႈ တေထိုင်ဢေႃႈ၊ သၢင်းၵျၢၼ်ႇၵေႃႈ တေတူဝ်ႈဢေႃႈ။ ၸူဝ်ႈပႆႇထိုင်ၼႆႉၼႆႉ ႁႂ်ႈပေႃးထိုင်မႃး ဝၼ်းလိူၼ်မႂ်ႇ ပီမႂ်ႇ ၶၢႆႉလႅၵ်ႈလၢႆႈဢေႃႈ ဝႃႈၼႆ လူဝ်ႇလႆႈႁဵတ်းၼႆ ၸဝ်ႈသြႃႇႁေႃးဝႆႉၸိူင်ႉၼႆ ဝႃႈၼႆ။ ဢဝ်ၶဝ်ႈၸႂ် ပွင်ႇၸႂ်။ တေဢမ်ႇလႆႈမႃးထွမ်ႇသေလႄႈသင်၊ ဢမ်ႇလႆႈမႃးထွမ်ႇသေလႄႈသင်၊ လႆႈငိၼ်းလႄႈသင်၊ ဢမ်ႇလႆႈငိၼ်းလႄႈသင်၊ ပေႃးလႆႈငိၼ်းဢႃႈ ပေႃးၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈမေႃဢဝ်သွၼ်တူဝ်သွၼ်ၸႂ်သေလႄႈ လႅၵ်ႈလၢႆႈပီၵဝ်ႇပီမႂ်ႇပႅတ်ႈ။ ၵၢၼ်ဢၵုသူဝ်ႇပီၵဝ်ႇၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈႁဝ်းပေႃးပေႇပႅတ်ႈလႆႈ တေလႆႈႁဵတ်းပဵၼ်ၼႆ ပွင်ႇၸႂ်ဢဝ်ၼႆ။ ၸႂ်ဢၵု ၸႂ်ဢမ်ႇလီ ၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်း ပေႃႇမႃးဢီႈသင်ၵေႃႈ သုမၢတ်ႈပႅတ်ႈတိၵ်းတိၵ်း သုမၢတ်ႈပႅတ်ႈတိၵ်းတိၵ်း ဢဝ်ပေႃးၼႆၼႆႉ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ဢၼ်ႁဝ်းသုၵ်ႈပႅတ်ႈ မၼ်းမိူၼ်ၼင်ႇ ၵူမ်ႈငႂ်ႈလူင် ပေႃးလုၵ်ႉမႃး ပေႃးဢမ်ႇသုၵ်ႈၼႃႈ ၸွင်ႇႁဝ်းယူႇလႆႈႁိုဝ်။ ယူႇလႆႈၶႃႈ။ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းယိင်ႈဝၼ်းယိင်ႈပွၵ်ႈ ပေႃးဢမ်ႇလႆႈဢၢပ်ႇၼမ်ႉ ၸွင်ႇႁဝ်းယူႇလႆႈႁိုဝ်။ ယူႇလႆႈၶႃႈ။ ၶႆႈၵိလေႇသႃႇလူင်ၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၼၼ်ၼႃႇ။ ၵမ်ႇမႃႇလေႃးၽပေႃႇႁေ ၵမ်ႇမႃႇတေႃးသပေႃႇႁေ ၵမ်ႇမႃႇမႃႇၼပေႃႇႁေ ၵမ်ႇမႃႇသႂ်ႇဢိတ်ႉသႃႇမိတ်ႉသရိယပေႃႇႁေ ၵမ်ႇမႃႇသႂ်ႇဢဝိၸ်ႉၸႃႇပျႃႇပႃႇတပေႃႇႁေ ၵမ်ႇမႃႇသႂ်ႇမိၵ်ႉသႃႇတိတ်ႉထိလူင်ပေႃႇႁေ ႁဵတ်းၼႆလီလီ။ ပေႃးႁဝ်းမေႃၵၢၼ်ၼႆႉ ပေႃးၼႆ ဢီႈသင်ၶႂ်ႈပေႃႇ ပေႃႇသုမၢတ်ႈပႅတ်ႈ တူၺ်းႁႂ်ႈႁၼ်ပဵၼ်လူႉပႅတ်ႈ တိၵ်းတိၵ်းဢေႃႈ ပေႃးၼႆ မၼ်းပေႃႇမႃးယဝ်ႉ မၼ်းသုၵ်ႈပႅတ်ႈၸွမ်းမၼ်းယူႇ တိၵ်းတိၵ်း ပေႃးၼႆ ၶႆႈၼႆႉ ၸၢင်ႈတေၸပ်း ၸပ်းဢႃႈ ၸပ်းဢႃႈ ပေႃးမၼ်းၸပ်းဢႃႈ ပေႃးၼႆ ၸိုၼ်ႈသႂ်ဢႃႈ ၸိုၼ်ႈသႂ်ဢႃႈ ပေႃးမၼ်းၸိုၼ်ႈသႂ်ၵေႃႈ တူဝ်ၸႂ်မၼ်းၵတ်းယဵၼ်ၼႃႇ ၵတ်းယဵၼ်ဢႃႈ ၵတ်းယဵၼ်ဢႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ႁႂ်ႈပေႃးတင်းတူဝ်တင်းၸႂ်ၵတ်းယဵၼ် သိူဝ်းသႃႇ မီးမင်ႇၵလႃႇ တူဝ်ၽႂ်ၶိင်းမၼ်းၼၼ်ႉ ဢဝ်တြႃးၼႆႉပဵၼ်ၶွင်ၽၢၵ်ႇလၢၵ်ႈသွင်ႇ ယိုၼ်ႈႁွတ်ႈပၼ်ထိုင် တၵႃႇၶိင်းၼၢင်းယိင်းၸၢႆး တင်းသဵင်ႈသေ ဢဝ်ၵႃႈႁႂ်ႈပဵၼ်တြႃး ဢၼ်သၢၵ်ႈၵုင်ႇၵျေးၸူး တွၵ်ႇၵုင်ႇၵျေးၸူး ဢၼ်လႆႈမႃးသုမ်းၶဝ်ႈသွမ်းၽၵ်းသွမ်း တၵႃႇႁဝ်းၶဝ် လႆႈမႃးယူႇ မႃးသဝ်း မႃးလၢတ်ႈ မႃးသွၼ် ၵႂၢမ်းၽိတ်းၵေႃႈတေမီး ၵႂၢမ်းၸိုဝ်ႈၵေႃႈတေပႃး ၵႂၢမ်းႁႃတၢၼ်ႇ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ တေပႃးၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မီးၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းသြႃႇတၵႃႇ သြႃႇတပႄး ပူတ်းဝၢင်းၶႂၢင်း ပွႆႇပွႆႇဝၢင်းၶႂၢင်း လွတ်ႈပၼ်ၵၼ် ပေႃးၼႆၵေႃႈ ၸွင်ႇတေပဵၼ်လီ ၸွင်ႇတေပူတ်းပွႆႇလႆႈ ပေႃးၸုင်ႇပူတ်းပွႆႇပႆၼေႃႈ ၵၼ် မႃးတၢႆပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵၼ်ၼႃႇ ပေႃးမႃးတၢႆပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇလႅင်းၵၼ် ပေႃးၼႆ သမ်ႉပေႃးၵူဝ်ၼူၼ်ႉတီႈတီႈ ပေႃးၼႆ ၵူၼ်းပေႃးမႃးၼႆႉ မၼ်းၶၢတ်ႇလႆႈ။ ပေႃးႁဝ်းပူတ်းဝၢင်းၶႂၢင်း ပွႆႇပွႆႇဝၢင်းၶႂၢင်း လွတ်ႈၵဵၼ်ႇၼႃႈပိင်း ပေႃးပၼ်ၼႆၵၼ်ၼႃႇ ပေႃးၼႆ ၸွင်ႇမီးၼီႈ မီးၶႃႈ ထုၵ်ႇၼီႈၵၼ်ၼႃႇ ပေႃးၼႆ ပျေႃႇသႂ်ႇ ဢလူဝ်ႇ ၵႂႃႇပျႃးတြႃးမိူင်းၼၼ်ႉ လႆႈထုၵ်ႇၼီႈမႃး ပေႃးၼႆ မိူဝ်ႈၸဝ်ႉၼွၼ်းလႄႈ ႁႃႉ ၸႃႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ႁႂ်ႈပဵၼ်ၶွင်ၽၢၵ်ႇလၢၵ်ႈသွင်ႇ တြႃးလီတြႃးမျၢတ်ႈသေလႄႈ ဢဝ်သင်ႇသွၼ်သုင်းမႃႉ လုၵ်ႈလၢင်းၵၢင်တဝ်ႈ ပီႈၼွင်ႉသူၺ်ႇမဵဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလီဢႃႈ။ လီဢႃႈ။ လႆႈၽႂ်လႆႈထွမ်ႇလႆႈငိၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းပေႃးၶဝ်ႈၸႂ်သႂ်ႇၶေႃးႁေလႄႈ ဢေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆလူး၊ ပေႃးဢမ်ႇႁဵတ်းၵဝ်ၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈတေလွမ်ႈၼဵတ်ႈႁင်းမၼ်းၼႃႇ။ မၼ်းသမ်ႉဝႃႈ မႃးပၢင်တြႃးၵေႃႈ ၵဝ်ၼႆႉမီးဝႆႉတႄႉ မႃးယၢၼ်ႇၸႃႉပတိၶၢတ်ႈ ဢၼ်ၼမ်လိူဝ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၸွမ်းၼင်ႇၸိူင်ႉၼႆ တြႃးႁေႃးမႃးၵေႃႈလီ သုၵ်ႈၵေႃႈတေသီၵေႃႈတေမႄးၼႆႉ မၼ်းလွမ်ႈမႄးႁင်းမၼ်းမႃး ပေႃးၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈလႆႈၵုသူဝ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈ လႆႈပေႇၼီႈမၼ်းၼၼ်ႉၵႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ တြႃးၼႆႉ တြႃးလၵ်းပၼ်ၶွင်ၽၢၵ်ႇ တြႃးၶွင်ၽၢၵ်ႇ ယႃႇပေလူင်တူဝ်လိုမ်းၵိင်း ယႃႇပေယူႇမဝ်းၵိၼ်မၢင် ယႃႇပေယူႇပုၼ်ႉယူႇပႅတ်ႈ ပီၵဝ်ႇႁဝ်းတေလႆႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ပီမႂ်ႇႁဝ်းတေလႆႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ၵွႆးႁူႉဝႃႈ ပီမႂ်ႇႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈသွၼ်းၼမ်ႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈသၢႆႇႁူဝ် လူဝ်ႇလႆႈဢၢပ်ႇၼမ်ႉမႁႃႇ ၼႆၵေႃႈၼႆ မၼ်းယဝ်ႉ တၢင်းၼွၵ်ႈမၼ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈၵိူဝ်ႇ ပေႃးတၢင်းၼႂ်းမၼ်းၵိူဝ်ႇၼႆ ၸႃႉႁႂ်ႈပိူၼ်ႈ တၢင်းၼႂ်းမၼ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈလိူၵ်ႈၵိူဝ်ႇမႂ်ႇႁေ ၵိၼ်မႃးသုၵ်ႈတၢင်းၼွၵ်ႈယုမ်ႉယူႇၵေႃႈ ၸွင်ႇလီပျေႃႇၸႂ် ၼီႈလူင်ၼၼ်ႉ ၼၵ်းဝႆႉႁႃႉ။ တၢင်းၼွၵ်ႈၼႆႉတႄႉ ႁႅင်းသုင်သီႇတႄႉ ႁၼ်ႁူဝ် တၢင်းၼွၵ်ႈၼၼ်ႉ ၵိူဝ်ႇလိူၼ်ႇငိူတ်ႇ ၶႂ်ႈၵိလေႇသႃႇလူင် ၼူဝ်းဝႆႉၼႆႉ ၼၵ်းၼႃႇ ၼၵ်းဢၼ်ၼၼ်ႉ ၼၼ်ႉတေပႃးၵႂႃႇ တႃႇတႂ်ႈၼၼ်ႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ၸူဝ်ႈပႆႇတၢႆၼႆႉ ႁဝ်းသုၵ်ႈလႆႈပွတ်းလႆႈ ၸိုၼ်ႈၸိုၼ်ႈသႂ်သႂ် တေႃႇပေႃးတၢႆ ပေႃးၼႆ ၸႂ်ၵေႃႈၵတ်းယဵၼ် တူဝ်ၵေႃႈၵတ်းယဵၼ် ၽဝႁဝ်းၵေႃႈၵတ်းယဵၼ် သင်ႇသႃႇရႃႇဢၼ်လီၵႂႃႇၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးတၢင်းပႆႇလႆႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈၵႂႃႇယူႇတီႈၵတ်းလီယဵၼ်လီၶျၢမ်းသႃႇၼႆႉ ပေႃးၼႆ ဢမ်ႇလီၸူမ်းႁႃႉ ဢမ်ႇလီၶႂ်ႈပဵၼ်ႁႃႉ ဢမ်ႇလီၶတ်းၸႂ်ႁႃႉ။ ဢွၼ်ၵၼ်ၶတ်းၸႂ်သႂ်ႇၶေႃးသေလႄႈ ဢၼ်ဢမ်ႇလီၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈပေႉလႆႈပၢၵ်ႈလႆႈ သေယဝ်ႉ ဢၼ်လီၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈမၼ်းမုၼ်မႃး မွၵ်ႇမႃး မၢၵ်ႇမႃး မိူၼ်ၼင်ႇတူၼ်ႈမႆႉမႂ်ႇ တူၼ်ႈမၢၵ်ႇမႂ်ႇ မဵဝ်းလီမွၵ်ႇၵေႃႈ ႁႂ်ႈမွၵ်ႇမၼ်းပူင်း မဵဝ်းလီမၢၵ်ႇၵေႃႈ ႁႂ်ႈမၢၵ်ႇမၼ်းပူင်း မဵဝ်းလီမီးမႂ်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈမႂ်မၼ်းပူင်း ပေႃးၼႆ ႁူမ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၵတ်းဢႃႉ။ ႁႂ်ႈလႆႈၶူဝ်ႁူမ်ႈဢိင်ငဝ်း တႂ်ႈႁူမ်ႈတႂ်ႈၶူၺ်း မုၼ်ၵုင်ႇတႃႇၼ မုၼ်ၵုင်ႇသီႇလ မုၼ်ၵုင်ႇၽႃႇဝၼႃႇ မုၼ်ၵုင်ႇတြႃးတေႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသေလႄႈ ႁႂ်ႈလႆႈယူႇၸိုၼ်ႈၵတ်းယဵၼ်ၸႂ်သိုဝ်ႈၽႂ်မၼ်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းသေၵမ်းလႄႈ လႆႈသၢင်ႈပႃႇရမီႇမႃး လၢႆသႅၼ်ၵမ်ႇၽႃႇ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင်ၼႆႉ ၸဵမ်ၽီၸဵမ်သၢင် ၸဵမ်သတ်းၸဵမ်ၵူၼ်း ဝေႇၼေႇယသတ်ႉတဝႃႇ ၼႂ်းသတ်ႉတဝႃႇ ဢၼၼ်ႇတသတ်ႉတဝႃႇ တင်းသဵင်ႈ ၶႅၼ်းတေႃႈ ႁူမ်ႁူမ်ၸူမ်းၸူမ်း သႃႇထု ဢၼုမေႃးတၼႃႇ လႆႈႁပ်ႉၵုသူဝ်ႇပွၼ်းလီ ပဵင်းပဵင်းၵၼ်သဵင်ႈသဵင်ႈ သေၵမ်းလူၺ်ႈၵၼ်ၼေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ တႃႇၼၺႃႇ သီႇလၺႃႇ ၽႃႇဝၼႃႇၺႃႇ ႁဝ်းၸဝ်ႈၵႃႈ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင် ယႃႇတူဝ်ႁူမ်ႈတူဝ်ႁၢႆ ၽီႁိမ်ဢမ်ႇလႆႈ ၵူၼ်းႁိမ်ဢမ်ႇလႆႈ သတ်ႉတဝႃႇႁိမ်ဢမ်ႇလႆႈ ယွၼ်းပၢၵ်ႇပၼ်ဝႆႉ ၼႂ်းမႃႇႁူႉၸႃႇၵႃႈ တေႃႇတႃႇဝႃႇ တီႈဢဝ်သိုဝ်ႈသႃႇ ဢမတႃႇ ၼိပ်ႉပႃႇၼ တီႈၵတ်းယဵၼ် သေၵမ်းလူၺ်ႈၵႃႈၼေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ ဢေႃးၵႃႇသ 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 ၵူၼ်းၶမ်းၸဝ်ႈၶူးဝႃး လႆႈၵမ်ႇတြႃးသၢမ်ယိူင်ႈ ၵူဝ်လႆႈပိူင်ႈတီႈၵႂႃႇ ဢထမ်ႇမႃႇသၢမ်ယိူင်ႈ ၵိူတ်ႇမႃးၼႂ်းမူတ်းၸၢင်ႇ ၸူဝ်ႈၽႃႈၸမ်ႇပၼ်း ဝၢၼ်ႇၵုင်းဝႆႈ ႁႂ်ႈလႆႈထူၼ်ႈသၢင်ႈတႃႇ ဝေႇတၼႃႇၵႂၢမ်းယေႃး ယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃးဝႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ သပ်ႉပီတိယေႃး ဝိဝၸ်ႉၸၼ်ႇတု ၸုၵေႃး လေႃးၵေႃး ဝိၼႃႇသတု ၶၼ်ႇတိ ဢူဝ်း ၼုတ်ႉတရယ သုၶီ တီၵႃႇယုၵေႃး ၽဝ။ ဢၽိဝႃႇတၼသီႇလိသ်ႉသ ၼိၸ်ႉၸံ ဝုတ်ႉထႃႇပၸႃႇယိၼေႃး ၸတ်ႉတႃႇရေႃး ထမ်ႇမႃႇ ဝတ်ႉထၼ်ႇတိ ဢႃႇယု